Баӷмарантәи арратә базаҟны еизеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтә артиллеристцәа. Шықәсык ахь ҩынтә Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапынҵала аруаа рҽеизакны анҭыҵтәи аҵарахьы амҩа иқәлоит. Мшаԥы 16 инаркны 22-нӡа урҭ рԥышәа еиздырҳалоит Ҵабалтәи аполигон аҟны. Товарищ полковник, личный состав, привлекаемых к проведению полевого выхода, построены. Начальник штаба лагерного сбора майор Матуа. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаем, товарищ полковник! Вольно! Вольно! Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериа аиҳабы Андрей Любовски аруаа мҩақәызҵо ажәақәа раиҳәеит. Организованное совершение марша и своевременное прибытие в район, назначенный на полигоне. Соблюдение требований безопасности обеспечить при движении и выполнении всех мероприятий полевого выхода. Полевой выход, как вы знаете, проводится в соответствии с планом боевой подготовки, в соответствии с приказом министра обороны. И основными задачами является закрепление ваших навыков, получение вами навыков в освоении того оружия, которое имеется у нас. Прежде всего, поддержание высокого уровня дисциплины и соблюдение мер безопасности. Арратә маҵзура иахысуа, шықәсыбжак иҭагӡаны ироуз атеориатә дыррақәа, аԥышәа, атехника ахархәашьа уҳәа апрактикала ишьақәдырӷәӷәоит, дасу ирыду адҵа ҷыдақәа нарыгӡоит. Ихшоуп батареиақәа рыла, дасу рбатареиақәа хаз-хаз адҵа рымоуп, убарҭ адҵақәа наҳагӡарц азыҳәаны амҩа ҳақәуп. Аҿар иаҳзааиуа абра аҵара дҳарҵоит, ашықәсыбжа аҩнуҵҟала ирҵаз аҵара ҳахьнеиуа убри ишьақәдырӷәӷәарц азыҳәаны имҩаԥаҳгалон. Арратә лагер аҿы ҳаанкылоит ҳазегьы, аамҭа анҵалак ашьҭахь нас арахь ҳхынҳәуеит. Џьара дҵак ҳарҭар, есқьынагьы ҳазыхиоуп иҭыҵны ҳаԥсадгьыл ахьчара азыҳәаны. Аруаа абжьгарақәа рыҭаны, атехника аусура, аиқәыршәара гәаҭаны амҩа иқәырҵеит. Ҵабал имҩаԥырго анҭыҵтәи аҵараҟны зҽалазкааз аҳаҭыртә ҳамҭақәа ранаршьоит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.